Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sekalian, jadi sitongenna perjalananna tassiddi tau, iya ko matei, sebenarnya hanya pindah alam. Jadi, iya tu ko matei tauwe hanya tutup usia. Jadi, amal, istilahnya pahala iya engka wedding nalolongeng to matewe itu berjalan terus. Jadi, salah satu kesyukuran narekko masijai mate tauwe, dosanya wedding mappisau, tapi pahalanya tetap jalan. Makanya Rasulullah mewasiatkan, lokko ridi, anak-anak yang kita tinggalkan, narekko makkibua ideceng atau beribadah, itu tomatoanna lolongeng pahala. Nasaba okko ilalenna agamata, engka satu istilahnya hadiah, pole okko wija-wija yang disebut dengan syafaat pahala. Jadi wija-wija makkibua deceng, tau matoae malolongeng bonus pahala. Makanya Rasulullah mengatakan, siapa yang meninggalkan tiga atau dua anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jadi, iyatu barakka'na wija-wijae ko ana' makkunrai na makanja' mo pakkasiwiyanna, de'tu nagessai api naraka indo' ambo'na. Ini makanya harus kita paham bahwa okko ilalenna agamata, jalur keselamatan itu banyak sekali. Maega laleng leteang asalamakeng, termasuk syafaat pole okko Nabitta, syafaat dari ulama, syafaat Al-Quran, syafaat orang-orang soleh, kemudian syafaat anak perempuan. Jadi, kita bersyukur ketika engka ana' makkunrai napassempajang. Itu Nabi mengatakan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Yang pertama, magai nasaba iyaro deceng napigau' iya nana'e, orang tuanya dapat. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoatta riolo makkeda, semakin banyak anak, semakin banyak rezeki. Istilahnya tania rezeki lino bawang, tapi juga untuk akhirat. Nah, cuma memang engka tau panrita makkeda, de' nalolongeng syafaat pahala tau matoae pole okko ana'na, narekko anak itu tidak diakikah. Nah, ina penting. Jadi, ya ko engka tau de' naihakikai, kemudian meninggal, maka tidak mendapatkan syafaat pahala, karena setiap bayi yang lahir itu tergadai. Yasengnge tergadai makkatenni. Iya ko engka gaga yappakatenniangeng, kadde niala sele'na. Makanya anak yang masih tergadai itu syafaat pahalanya tidak didapatkan. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda namo mate tauwe narekko de' napura yakikai, tetap diakikah. Jadi, jadi namo mate tauwe ko de' napura yakikai, tetap ada ulama yang membolehkan untuk diakikah setelah dia wafat. Tapi ya ko tau mate hakikai, de' tu makkeda mahakikah, makkedaki mattampung. Nah, iyanatu ampai narekko engka tau mate na manessa de' napura yakikai, itu ditampung. Tapi ya ko manessai pura yakikai wattunna tuo, aja' na tatampung. Karena ero attampungangnge hanya pengganti akikah. Nah, itu harus kita pahami dulu. Pa, mega tu tau, ya nengka tau mate natampung, ya nengka tau mate natampung, padahal tidak selamanya. Hanya orang yang tidak diakikah atau tau de'e nessa akikana, nasaba engka tau yakika manu'mi napake te akika riolo. Makkeda bicara ogina nacera luttu, apa luttu paccera'na. Nah, itu tidak sah, sehingga tetap diakikah. Kemudian yang kedua, iyaro tau matewe engka memetto dua tellu amalan, samaturu tau panritae boleh untuk orang meninggal. Kemudian yang kedua, engka memetto amalan, ulama berbeda pendapat. Jadi makkeda wedding, engka to makkeda de' nawedding. Yang pertama, iya jolo nassamaturusi tau panrita. Iya ko engka tau mateta, lakukan ini. Yang pertama, doa. Jadi sepakat maneng tau panrita, makkeda iya ko tau mate illau doangeng, itu doanya akan sampai. Nah, makanya doa itu untuk Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya ko aroni. Ko makkunrai Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya ko megai Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Itu doa untuk orang yang meninggal. Tapi sitongenna, ya ko de' tapalai bahasa Arab, bisa pakai bahasa Bugis. Wedding pabbicara ogi, e Puang, taddampengengi dosana alena almarhum, tapalleppi-leppi amala madecenna, tapassukku i amala na de' nasukku. Nasaba iya tu tau matewe tellu tu. Nomoro siddi, illau doangeng napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala appalan madecenna. Melipat gandakan pahala. Yang kedua, illau doangengi naddampengengi Puang Allah Ta'ala sininna dosana. Kemudian yang ketiga, illau doangengi napassukku i Puang Allah Ta'ala amala decengnge purai napigau de' nasukku. Sitongenna iya tellue paddoangengnge iya matotu nillau jamaah hajie narekko menre i Makkah. Ko kiolona Ka'bah. Jadi iya tu ko menre i te Makkah iya matotu nillau. Ko purani mattawapa, duduk sholat sunat, kemudian sholat sunat dua rakaat hajat, kemudian minta, e Puang, tiaro amala pura ujama tapalleppi-leppirengnga. Taddampengengngi sininna atassalakku, tapassukkurengnga amalakku de nasukku. Itu juga sebenarnya diminta kalau ke tanah suci. Nah, makanya untuk tau matewe iya matoro illauangngi. Niga berhak palleppi-leppi amala madecenna tauwe? Puang Allah Ta'ala. Niga berhak maddampengengngi dosana tau matewe? Puang Allah Ta'ala. Niga berhak passukkui amala madecenna tau matewe? Puang Allah Ta'ala. Tennia idi. Jadi iyaro idi yillaumi, ketentuan mutlaknya ada pada Allah. Makkiro. Jadi, iya ko engka tau mateta, nanti yang diperdebatkan, kega? Kiringeng Suratul Fatihah, ipatemmakang korang, engka natu mappangewangi. Jadi, makkeda, wedding gai kiringeng Fatihah, engka na makkeda de, engka to makkeda boleh. Engka to makkeda mustahab. Imam Syafi'i mengatakan mustahab menghatamkan Al-Quran kepada orang yang meninggal. Jadi, iya ko engka tau mate, de nakkeda sunnah, makkeda mustahab. Yasengnge mustahab makanja narekko engka tau mate ipatemmakangngi korang. Itu Imam Syafi'i makkeda. Jadi, ini yang dia berdasarkan mengambil istilahnya fatwana Imam Syafi'i ini itu berdasarkan dalil-dalil. Jadi, yopo idi anak monri, mandari makan bami, dena wedding. Padahal ada dalil yang membolehkan untuk sebenarnya mendoakan. Iyaro Suratul Fatihah kan paddoangeng. Jadi, perlu kita paham, makkeda iyatu Suratul Fatihah sitongenna sama dengan cek, pada cek kosongnge. Alhamdulillahirabbil alamin, pujian. Sininna pappujiang kamanengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi' tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, e Puang tajallokengnga laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tennia lalenna tau mubacci na tau mucecce. Amin, tatarimai Puang. Itu kan isinya doa. Jadi makkeda iyaro Fatihah e paddoangeng, nasaba paddoangeng maka kirimkan kepada orang yang meninggal. Jadi, tapi mega tau makkeda, ini yang perlu kita luruskan. Mega makkeda, na iyaro Fatihah e ku iya bettuangenna ka de gaga lokko tau matewe. Alhamdulillah rabbil alamin, sininna pappujiang kamaneng lokko Puang mappunnai sininna alangnge. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase naiya maraja paccarinna, ka de gaga lokko tau matewe. Tennia memang to bettuangenna korangnge melo yakkiringeng, appalannami. Tapahang ya? Jadi iyaro appalanna korangnge ciddi hurupu 10 appalanna, iyamiro melo yalengngi tau matewe, tennia bettuangenna. Iyako bettuangenna korangnge patunju untuk tau tue, tapi engka pahala setiap siddi hurupu, iyanaro melo yakkiringeng lokko tau matewe sebagai sadaka pahala namanya. Jadi tennia bettuangenna, pa mega tu tau bettuangenna mi tuli naparotes. Naseng artinna Fatihah de gaga lari lokko tau matewe, tennia metto bettuangenna melo yakkiringeng pahalana mi. Nah, ini yang penting kita anukan. Makanya ipatemmaka korang pahalana mi melo yakkiringeng. Iyako korangnge patunjuk bagi orang hidup. Tapi engka pahala narekko ibacai, iyanaro melo yakkiringeng. Ah, jadi pahalanami, hadiah pahala namanya. Iyanatu ampai makkeda ko engka tau mate, patemmakangngi korang. Itu tidak masalah. Itu Imam Syafi'i membolehkan. Kemudian, ini sepakat ulama ya, doa. Yang kedua, ulama sepakat menghajikan atau mengumrahkan. Jadi engka kamma anakna menre umrah, dia bisa mengumrahkan orang tuanya. Iya ko haji itu biasa dikatakan dengan badal haji. Anakna hajiangengi. Bisa. Dilaksanakan ibadah haji, kemudian dikirimkan. Diniatkan untuk almarhumah. Ah, kemudian yang ketiga sedekah. Passidekah. Itu sampai. Nasaba engka sahabat makkutana makkeda mate indo'ku wenni, tapi ada hal yang ingin dia sampaikan. Cuma dia tidak sempat lagi sampaikan. Tapi saya yakin bahwa dia ingin kalau disedekahkan. Kemudian dia makkutana, "Ya Rasulullah, apakah sedekah ketika orang meninggal disedekahkan untuk diniatkan pahalanya itu sampai?" Nah, Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Nah, iyanatu ampai ko to massumbang lokko to matewe, namo de tatappui asenna. Biar tidak disebut, cukup diniatkan saja. Makkeda pekko niat e, iya ko niat tugasna atie. Iya ko engka cellengangnge lalo nangka dita 10 sebbu tania kebbanni, 5 sebbu rupiah untuk almarhum, 5 sebbu rupiah untuk iya, itu sudah sampai. Itu yang paling simpel. Jadi dena mutlak itappu pasanna haji anu sekoe. Tapi menyebut namanya itu tidak masalah. Itu persoalan hati, persoalan niat. Pa mega tu to naseng kasi atu melo yacang. Tania tauwe melo yacang, alena mapeddi ati. Iya. Kadangkala kan begitu. Jadi kadangkala dalam agama ini, Pak, idi toli salakang ite nasitonganna idi malasati. Iya, maposting tauwe ki Makkah, maposting sementara tawaf, naseng kasi atu napita-pita melo siaro yacang, padahal alena malasati tauwe dena marigaga. Itu yang banyak. Ya, kadangkala tapi de to gaga ko impagai de gaga. Gaga insyaallah. Haji dan umrah. Kemudian ada satu ibadah yang sampai hari ini masih diperdebatkan. Aga kurban yang diniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Nah, ini yang jadi masalah. Engka tau panrita makkeda sininna ibadah weddingngi iwakkelekeng atau boleh di orang lain yang kerjakan dan diniatkan untuk kita, itu semua dibolehkan untuk orang meninggal. Kega yaseng sedekah wedding tauwe massumbangengngi, haji wedding te hajiangengngi. Kemudian wedding mani wakilkan, puasa, puasa qada, kan boleh. Kongka puasanna de nalettu na kemudian meninggal, istilahnya de naselesaikangngi, maka anak-anaknya yang puasakan, namanya qada puasa. Itu anaknya yang menyelesaikan itu. Kalau puasa fardu, kalau puasa sunnah ndak. Kemudian kurban. Engka tau panrita makkeda, iya ko to mate melo makkaroba ko untuk alena, cukup diniatkan, tapi nama yang dikasih masuk namanya orang hidup. Ini dulu perlu saya luruskan. Makkeda aja na asenna tau mate tama, asenna tau tue. Tapi niakangi pahalana lokko tau matewe. Tapahanni? Jadi asenna tau tuo ipatama, barakna anakta tapatama asenna. Tapi tapodangngi makkeda, "Iko karobamu nak niakangi pahalana untuk almarhumah." Yang kedua, asenna memang to tau matewe ipatama. Kalau namanya almarhum atau almarhumah, engka dua syaratna. Makkedai alena pangulutta Imam Syafi'i, iya ko engka wasiatna sebelum mate. Sebelum mate biasa berwasiat, makkeda, "Iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka mo masagena dimunna akkarobangnga," maka itu mutlak sampai selamanya. Mutlak atas namanya orang meninggal yang kita kasih masuk. Tapi narekko degaga wasiatna, tapi setiap tahun berkurban, tau-tau makkaroba, tapi de nengka na berwasiat. Engka tau panrita makkeda, amalan yang langsung sering setiap waktu dilakukan itu menjadi wasiat. Sehingga boleh diteruskan. Pada mui ko engka sumbanganna okko masigi e wettunna tuo. Biasa ada itu nama sumbangan bulanan. Aja senna donatur tetap. Engka asenna, misalnya haji ini 50 ribu setiap bulan. Itu bagus dilanjutkan, jangan dihentikan. Jadi anak-anaknya yang menanggung itu. Nasaba iyatu ko indo e yassumbangeng, ambo e yassumbangeng, dua tu appalangi lolongeng narekko alena tassumbangeng. Nomoro sidi, lolongengi pahala sedekah karena kita yang menyebabkan orang tua bersedekah. Yang kedua, lolongengi pahala birrul walidain, mappedeceng lokko tomatoae karena kita berbuat baik untuk dia. Iyami ko aleta massumbang untuk aleta, lolongeng tomatoae bonus mi. Nalolongeng, tapi sumber pahala cuma satu. Paham ya? Jadi matanre itu appalanna ko tomatoatta tassumbangeng, na iya ko aleta tassumbangeng. Ko to melo maddekeng, apa iya ko idi massumbangengi tomatoatta, massumbangi untuk orang tua, berarti dua appalangi lolongeng. Yang pertama pahala karena kita bersedekah, nasaba lolongeng toki deceng pada-pada iya runtu tomatoatta. Yang kedua lolongeng toki pahala birrul walidain. Mappedeceng lo tomatoae. Makanya engka tu tau panrita de meto nassumbang untuk alena, selalu orang tuanya yang dia sedekahkan. Apa makkeda, iya ko untuk orang tuaku na manessa malolongeng mokka, dobolo ulolongeng. Pahala birrul walidain sekaligus pahala sedekah. Iyami ko aleku wassumbangeng, bonus mi nalolongeng tomatoakku. Jadi, tanda ada ini. Satu. Jadi, satu, ya. Aja na terkecak. Jadi, itu yang kita kuncinya di situ. Kemudian, onna ko karoba, jadi ko meloki makkaroba atas nama almarhumah atau orang hidup yang kita masukkan namanya tapi kita niatkan pahalanya untuk orang meninggal, magai. Makkeda tau panrita, iya ko asenna tau tuwe mupatama, natakko de nalettu appalanna karoba tau matewe lokko tau matewe, maka rewa i appalanna lokko tau tuwe. Makanya namanya orang hidup. Tapi narekko asenna tau mate mupatama, natakko de nalettu pahala karoba lokko tau matewe, de gaga nonri rewa. Kan begitu. Makanya ini kuncinya. Kemudian kalau kurban